Ancian licean dau Parc Imperial, Pèire Franco, alias Coun, es un dessinator niçard de 34 ans qu'es passionat dau Gym e de cultura niçarda. Au moment de la finala de la Copa de França, cadun a viste lo sieu travalh sus lu panèu publicitari de la vila. Ma cu sau cu es verament Coun? Coma t'es venguda la passion per lo dessin? Ai començat a dessinar quora èri pichin e despí es estat coma aquò. Perqué ti sònes Coun? Mi sòni Coun perqué èra un pichin nom que mi donava la miu sòrre quora èri pichin. D'ont tròves la tieu inspiracion? Quora fau tot plen de bicicleta e quora torni li gamba, mi ven tot plen d'inspiracion. Perqué sies partit de Niça? Siu partit perqué la miu frema es medecin a Clermont-Ferrand e malurosament aüra siu au nòrd, dont li a pas tot plen de soleu. Cen qu'èra la tieu reaccion quora as viste li aficha en tota la vila? Èri pròpi fièr de veire tot aquò, ma non l'ai viste en ver, perqué èri a Clermont-Ferrand. Ai viste tot embé sus li fòto. Cen que representa lo Gym per tu? Lo Gym representa la miu... Quora èri jove, ai començat a anar veire li partida quora ai començat lo niçard. Èra lo mème moment e per ieu es la cultura niçarda, representa li color de la nòstra vila e es la miu fiertat. Lo niçard es a l'origina de que autri passion? Lo niçard es a l'origina de la miu passion per lo fotbal embé lo Gym, e tanben lo teatre embé lo Ròdo Niçard, e lo libre, perqué mi plas l'istòria de la vila. Que raça de licean ères? Lo tieu melhor sovenir au licèu? Pensi que èri un licean brave, ma que parlava tot plen. E un bèu sovenir que ai dau Parc èra lo diluns matin, quora aviavam la leccion de niçard embé lo bèu Patrice Arnaudo, e si parlava tot plen dau match dau dissabta. Cen qu'as coma projècte? Aüra ai la miu societat de dessinator e siu ajunt de tres libres, ai dessenhat tres libres per li enfants, que per emparar a parlar niçard. E dessenhi de caua per lo Gym e tanben per autre societat niçarda, ma anche en França. Mar o montanha? Montanha, lo Mercantor a Sant Martin Vesubia. Un artista? Gigi de Nissa. Un personatge? Catarina Segurana. Ti plas mai la Niça d'aüra o de la tieu enfança? Mi plas mai la Niça de la miu enfança, embé l'estadi dau Rai, qu'èra plus populari. La cançon niçarda? Calant de Vilafranca. Un luec? Sant Martin Vesubia, en montanha. Una receta? Li mèrda de can de la miu maigrana. Una osteria? L'Olympique, a costat de l'estadi dau Rai. Un jugaire? Hugo Lloris, perqué es lo nòstre ver niçard de la nòstra chorma. Gramací, Pèire. E viva!